Azul inelmaden d tinelmadin n uswir amezwaru. Hayyi daɣ ditun ɣer temsirt n isekkilen, tamsirt tis semmust, lli ɣ rad nẓer kraḍ n isekkilen: f, ṭ, r. Ḍfrat diti. Ɣilad rad nara asekkil f. Ad t-nɣer, niɣ ad t-nara, nɣer-t. Kelli tannaym, yan uzririg zurn d sin sdidnin a ɣ nettara asekkil f. Ad t-nara, ḍfrat diti. Ɣemka, s ɣemka, s ɣemka, s ɣemka, s ɣemka, s ɣemka. S ɣemkad. F. Ad as-nals. Ḍfrat, ẓrat mamk ad neskar. Asyat tifilt nnun, ar ttaram asekkil f. Ka. S ɣemka. S ɣemka. S ɣemka. S ɣemka. F. F. Ayyuz nnun. Ɣilad rad nɣer asekkil f. F. Fa. Fu. Fi. Af. Uf. If. F. F. Ad nẓer yat tguri ɣ illa usekkil f. Ta, sa, fa. Tasafa. Ayyuz nnun. Ɣilad rad nẓer asekkil ṭ. Ad t-nara, nɣer-t. Mkelli s nenna, ar nettara asekkil ṭ, yan uzririg zurn, sin sdidnin, zun d isekkilen yaḍnin. Ɣilad ḍfrat diti ad t-nara. Ka. S ɣemka. S ɣemka. S ɣemka. S ɣemka. Ad as-nals. Ṭ. Ka. Ṭ. S ɣemka. S ɣemka. S ɣemka. S ɣemkad. Ṭ. Ṭ. Ayyuz nnun. Ɣilad ad nɣer asekkil ad. Ḍfrat. Nɣer s uɣriten nnes. Ṭ. Ṭa. Ṭu. Ṭi. Aṭ. Uṭ. Iṭ. Ṭ. Ṭ. Lla gis tassast. Ad nara yat tguri ɣ illa usekkil ṭ. Ṭa, ri, q. Ṭariq. Ayyuz nnun. Ɣilad rad nara asekkil r, nɣer-t. Ḍfrat diti mamk s a t-nettara. Ɣemka. Ḍfrat. Asyat tifilt nnun, ar ttaram asekkil r. Ayyuz nnun. Ad as-nals. Arayat, arayat asekkil nna. Irxa. R. R. Ayyuz nnun. Rad nɣer asekkil ad s uɣriten nnes. Ḍfrat. R. Alsat-as. Wanna ɣriɣ talsem-as. Ra. Ru. Ri. Ar. Ur. Ir. Rr. Rr. Lla gis tassast. Ɣilad rad nara yat tguri ad gis yili usekkil r. Ta, fi, ra, s, t. Tafirast. Tafirast. Ayyuz nnun. Ar tiklit yaḍnin ɣ temsirt yaḍnin.